Hello, ripengrang, sakantiko nimchaksoa, Simple Teer Formula channel-ona ripengrang, da·alni tarik de 26 5 month 2026 mo. De, da·alnaba angni formulaniko na·simangna second-na ra·benga, jemangan second-ko kal·na sika kal·na gita man·agenmo. Da·alni isapo anga na·simangna angni formulani gita ra·benga, jemangan second-ko kal·na sika kal·na gita man·agen. Da·alni isapko on·atna skang mijalni result-ko bang·gija nipilatna, mijalo de first-o baita kal·ana. Mijalo de first-o 98 kal·ane. 98 kal·a. Second-o de baita kal·ana. 46 kal·a. 46 kal·a. Da·ode jemangan da·alni bako na·simang second-ko kal·na sika house-onin kal·na gita man·gen. Jemangan kal·na sika kal·na gita man·agenmo. De, gitalgipa manderang, angni video-ko namnikenchim ong·ode angni channel-koba subscribe ka·e donatpachina sakantikon molmolamo. Mijalode ia 98 kal·gipaode anga na·simana first-ode jumang namen aganata aro comment-o pi·giparangba donga. Jemangan ia comment-o 98, 89 ong·gen, angni jumangdeni pi·atgiparangde 100% success ong·e bisongde man·amo. Neba angaha na·simana pi·ata ong·ja, neba 8 house, 8 ending de namen na·simana mijaloba success ong·e man·a, jemangan first-ko kal·a, man·engnaba donga. Second-ode na·simana nange man·ja, jemangan second-ko kal·a, uamangde man·jengawamo. De, da·alni house-ko anga na·simana ra·benga. Jemangan da·alni house-ko kal·nakode anga na·simana da·alni house-ode baitako man·ana. 0-ko man·ane. 0-ko man·a. 0-ni value-ara 5. Ending de baitako man·ana. 2, 7. Jemangan da·alni bako house-ko ra·na sikode na·simang 0 ming 5-ko ra·bo. Ending de na·simangna 2 ming 7. Ia house ending-oniko tari kal·ode guti mingchigni ong·katgen. Skangba na·simang 05 50 dake kal·bo. 72 27, 52 25, 07 70, 02 20, 57 75. Jemangan house ending-oniko tari kal·na sika, na·simang tari kal·na gitaba man·aigen. De, da·alni isapo anga na·simana ian house ending-onikode guti tari kal·china ian mingchigni ong·gen. Jemangan guti tari kal·a, kal·na gita man·aigenmo. De, da·alni isapo anga na·simana pair number-koba mingbonga select ka·e ra·bengane. Jemangan pair number kal·na sikachim, kal·e nibo. Jemangan pair number kal·na sikja na·simangni kusi. Da·alni pair number-ode anga na·simana 11, 11, 88, 22, 00, 00, 77. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen. Jemangan pair number kal·na sika, na·simang pair number kal·na sikode ia 88-ko kal·e nibo. Ia 11-ko kal·e nibone. Jemangan pair number kal·na sikachim, kal·na gita man·aigen. De, apsan dake anga na·simana direct number-koba da·alba ra·benga. Jemangan direct number-ko kal·na sikachim, kal·na gita man·aigen. Da·alni direct number-ode, jemangan direct number-ko kal·na sika, na·simang. Da·alni direct number-ode, angni formula-ni gita anga na·simana ra·benga, 8 house-oniko ne. 84, 84, 85, 81, 80, 86. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen. Jemangan ra·na sikachim, ra·e nina gita man·aigen. Da·alde na·sima ia 80-ko ra·e ni, aro ia 84-ko ra·e nimo. Jemangan kal·na sika, kal·na gita man·aigen. De, bon·kame anga hit number-koba ra·benga, jemangan hit number-ko kal·na sikachim. Da·alni hit number-ode, da·alni hit number-ode, baitako anga ra·bengana. 1 house-niko 13, 14, 15, 18, 19. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen. Jemangan ra·e nina sika, hit number-oniko jemangan hit number kal·na sika kal·na gita man·gen. Da·alni hit number-ode an anga ia 18-ko on·atenga, ia 13-ko na·sima ultai kal·na gita man·aigen ne. Jemangan angni saldoublegipako na·sima ultai kal·na gita man·aigen. Jemangan hit number-ko kal·na sikachim kal·aibojok. De, da·alni video-de rangsan nisogipa sakantikon mitela.